Giyoto pn a tig iran a ino man a giyangkaya pamana shubha, dili-dili ka doon angkoto a taw. Ka basta kataw a shubha na alang-alang a khadadad sa giyangkoto a agama niyan. Giyangkoto a bili iran a bayoka iran. Dii iran a giyangkoto a so Allah. Aya kon kapit o salaf na so Allah na korot i bok a mangoda da sompa iyan. Aken sembag san. So manga ulama na, yes, so manga ulama na miyasembag iran anan. So manga pd a ulama na kiyasembag iran anan, tig iran a o sahih a giyangkoto a hadis na matag ba dito tataginpn. A giyangkoto a tataginpn na dito ka pamana kakowa dalil a zahir a aya pn a kapitan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. O so pd a ulama na tiyasahih iyan a giyangkoto a hadis. Ka ta'wil bn a giyangkoto a hadis. Lagid o kiyata'wil o Yusuf sii ko pitataginp iyan. Na tiya'wil a giyangkoto a tataginp iyan. So manga pd a ulama na inikokom iran on na hadith munkar. Tig Arnaud, wa fi hadha al-hadith inda Ibn Adi, ago sii ko tariqat al-Bayhaqi, alfadh munkara. Aya maana niyan na aya tig iyan, aya roo munkar na giyangkoto a tig iran a korot i bok, mangoda korot i bok a da sompa iyan a giyoto i katharo na munkar oto a hadith. Ogaid na giyoto a ra'aytu Rabbi azza wa jalla na giyoto i hadith sahih. Giyoto i pd a sembag ron o manga ulama. Wa qala adh-Dhahabi fi Siyar, wa huwa khabarun munkar, a tig iyan. Na giyanan na iniyangkob iran sii ko salaf salih, na naben a piyakamamsa manga oripn o Allah. Manga loks ami, manga paganay ami ka giyanan, iniyangkob iran ko manga salafus salih, na giyanan dn so ipagangkob o manga ridoay ko agama Islam sii ko Ibn Taymiyyah. Laman ka katii so video a giyangkoto a isa ko manga ulama Shia, na iniyangkob iyan, iyan di tharoon a giya tig iyan a titindg o Ibn Taymiyyah. Sa lagid mambo giyangkanan a pagari tano, ipagangkob iyan ko manga salafus salih. Ata, ilay niyo giyangkaya video. أولًا، أنا قلت لهم أنكم الوهابية يعبدون الشاب الأمرد، وواقع الأمر هو هذا. أنا ما افتريت عليهم. نعم، سميته عجلًا. نعم، يمكن أن نسميه ثورًا، عجلًا، جسدًا، أي شيء يمكن أن نسميه. وما زلت مصرًا. هؤلاء يزورون، يدلسون، يقولون: "لا، نحن ما نعبد عجلًا، ما نعبد الشاب الأمرد." قرأنا لهم من ابن تيمية، يقول ابن تيمية: هذا حديث صحيح أن النبي وصف ربه وقال: شاب أمرد أجعد شعره قطط يلبس نعلين من ذهب، عليه، في حديث، عليه قطيفة حمراء. وكذا أوصافه، هذا أوصافه. ابن تيمية، ويقول: "حديث الشاب الأمرد حديث صحيح، وأن النبي صلى الله عليه وآله رآه بعيني رأسه ليس في المنام." هذا عبادتهم، هذا واقع. تفضلوا ناقشونا فيه. طب، نعود، نعود. عفوًا، كلام ابن تيمية. اسمعوا ماذا يقول ابن تيمية. أرجو من المخرج، نعم، أن ينقل كلامه حرفيًا، إذا استطاع. يقول، روى ابن تيمية، بس لا تشير بيدك. بعد إذنك، تفضل. إيه، روى ابن تيمية هذه الأحاديث الموضوعة ووضع منها حديث الشاب الأمرد الذي اتهمني بعبادته. صدقني، أنا فرحت بهذه القضية، لأن بعض المثقفين الشيعة قالوا: "شو، ما بيستحي الكوراني من الكذب؟" يعني إنه يكذب كذبة، قال: "إذا كنت كذوب"، يعني يكذب كذبة ينحملها، بيقولوا بالشام قبان. القبان الميزان الكبير. يعني الواحد يكذب كذبة ميزان يحملها قباني. أيوة. اللي بيوزن عليه الأوزان الكبيرة، 200 كيلو. أيوة، أيوة. يعني يكذب كذبة يحملها. أنا قال لي طب بعض، إيدك تلتزم بها، طيب، معلش. جميل. تفضل، تفضل. يقول ابن تيمية بعد ما أورد هذا الحديث: "أحاديث رووها في الصفات زائدة على الأحاديث التي في دواوين الإسلام". لا، شيل إيدك، معلش. طيب. "مما نعلم باليقين القاطع". اسمعوا إلى كلام الإمام. "باليقين القاطع أنها كذب وبهتان، بل كفر شنيع." أنتم لا تريدون. وهو بينسبها لي على كده؟ يعني القرآن ينسبها له؟ ينسبها له. بعد أن قال نعم. هذا؟ أيوة، مو بس ينسبها له. ينسب لعدنان إنه بيعبد الشاب الأمرد. طب نعود. لحظة. وقد يقولون من أنواع الكفر شيء عجيب، يقول: "هذا كفر لا نسمعه"، ويذكر هذا الحديث، ثم يقول: "ابن تيمية روى هذا الحديث"، فالناس قد تشكك في هذا. نعم. يقول: ما صحة حديث الشاب الأمرد؟ الحديث، يعني، أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: "رأيت ربي على صورة شاب أمرد"، هذا حديث باطل، موضوع، مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقله النبي صلوات ربي وسلامه عليه. كيف والنبي صلى الله عليه وسلم في المعراج لما قيل له: "رأيت ربك؟" قال: "رأيت نورا." وفي مسلم قال: "نور أنى أراه." فالله سبحانه وتعالى لا تعرف صورته ولا تعرف كيفيتها سبحانه وتعالى، فكيف يقول النبي صلى الله عليه وسلم: "رأيت ربي على صورة شاب"؟ هذا باطل لا شك. وبعض الناس ينسبه إلى ابن تيمية أنه صححه، هذا باطل أيضا، لم يصححه ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى، بل ذكر أنه لا يثبت، وأنه لا يجوز أن ينسب إلى هذا، إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ولو فرضنا، وهذه منهجية مهمة جدا في، أو عند أهل السنة والجماعة، وأنهم لا يعظمون الأشخاص، وإنما يعظمون الدليل. لا يعظمون الأشخاص، وإنما يعظمون الدليل، كما قال علي بن أبي طالب: "لا تنظر إلى من قال، ولكن انظر إلى ما قال"، يعني إلى قوله وليس إلى القائل، لأن القائل عندنا معاشر أهل السنة والجماعة بشر يصيب ويخطئ، ولا يستدل به، وإنما يستدل له. فعلى فرض أن ابن تيمية رحمه الله تعالى قال ذلك، فنقول قول خطأ هذا، ونحن غير متعبدين بمتابعة ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى في كل شيء، وإنما متعبدون بمتابعة محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه في كل شيء. أما غير النبي صلى الله عليه وسلم فكما قال الإمام مالك: "كل يؤخذ من قوله ويترك". نعم. Atan. Aya maana giyangkanan a video. Aya raya ganan. Na katii a tig iyan. Aya maana na giyangkoto a inaloy niyan na giyangkoto kon a titindgan o Ibn Taymiyyah. So manga salafus salih. Na giyoto tig iyan a so Allah a korot i bok a mangoda a da sompa iyan. Na inismbag san i Sheikh Adnan a katii a so hadis iyan, giyangkoto i pitharo iyan roo a ahadith rawawha fi sifat. Katharo i Sheikh Ibn Taymiyyah a ahadith rawawha fi sifat zaidatan ala al-ahadith allati fi dawawin al-Islam, mimma na'lamu bil yaqin al-qati' annaha kadhibun wa buhtanun bal kufrun shani'. Aya maana oto na giyoto tig iyan so manga ahadith a piyamagosay tig iran, piyamagosay iran tig iyan sii ko sifat o Allah, a iniyoman sa giyangkoto a manga hadith a opama na minidaftar sii ko agama tano a agama Islam, a miyobtad opama na miyangaloy a hadith. Mimma na'lamu, a sabnsabnar a sigurado ami a giyangkoto a iniyoman iran a manga hadith na kapamokag, wa buhtanun bal kufrun shani', mala a angkoban sii tig iyan sii ko manga ulama salih, ago kiran pn sii ko kakapiri a mala, a sobra pn sii ko kakapiri sii ko manga Kristiyan ago manga Yahudi. Aya maana oto, kufrun shani'. Isa a manga hadith na ba giya na opama na hadith a piyamambalan a giyangkai a manga ridoay tano a agama Islam. A isa a hadith a diyantero on na ilay kon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so Allah a panap song sa, plala ko sa Muzdalifah, a mipirman iyan so manga kadi a annahu ra'a rabbahu hina afada min Muzdalifah yamshi amama al-hajij. Aya maana oto, so kon so Rasulullah na plala ko sa Muzdalifah a pangapd iyan so manga kadi. Aya maana oto, a isa pn a piyamambalan iran a hadith. Anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu fit tawaf. Miyailay niyan kon so Allah sa giyangkoto a di tawafan. Subhanallah. Hadha buhtanun azim. Aya maana oto, taman sa giyoto a inaloy niyan a giyangkoto a hadith a giyangkoto a tig iyan a so kon so Allah a korot i bok a kangodaan a da sompa iyan. Aya maana oto, oripn o Allah. Giyanan i manga olaola o siran oto a manga taw a manga ridoay ko agama Islam. Ka lagid iyan a manga Shia. A giyanan i osto na, aya kamatanan iyan na giyanan i btad o manga siran o taw a doniran so agama. Giya manga Shia na giyanan i pamana di niyan di mbabala na pagangkobiran ko manga taw, para so manga taw na katagoan sa sanggi, shak, kabarampangan siran sa giyangkoto a paratiyaya iran, a linang a paratiyaya. Lagid a giyangkaya kiyapakaraya on a giyangkanan a pagari tano. Kadaklan ko manga Mranaw, miyaneg iyan a giyanan a hadith. Na giyangkoto a manga pamana tomo sii ko manga agama ko salaf salih, a iran kakapitan na sabap a kiyatagoan sa sangka. Pira i miyakaneg roo. Pamana sakn na ptharoon akn a so tohan akn a korot i bok a kangodaan a da sompa iyan. Aya giyoto i pagangkobiran ko manga kowan, manga salaf salih, para pamana kagawii iran sii ko agama iran. Lagid anan mambo. Lagid anan giyanan a pagari tano. Para pamana katagoan sa pamana sangkaan sa giyangkoto a paratiyaya a giyangkoto a manga pagari tano. Na kala giyangkoto a manga, so manga pamana, so pkhaneg sa giyangkaya video. Na malo tano pamana ilay na ginawa tano. O ano tano ko giyangkaya agama tano. Isa pn a ini, pamana, ini ko miyaroon a giyoto, si Abu Ya'la, sii ko kitab iyan a Ibtalut Ta'wilat. Hadithun munkar, akhrajahu Tabarani fil Kabir, wal Bayhaqi. Hadha hadithun munkar, miyakadala, taman Shawkani, a tig iyan. Sii ko kitab Al-Fawaid Al-Majmu'ah, a tig iyan a wa huwa mawdu'un fi isnadihi wadda'un wa kadhdhab. Mawdu', tig iyan, a hadith, a tig iyan a giyoto a isnad sa giyangkoto a miyakadita sa giyangkoto a hadith, tig iyan a wadda', kadhdhab, manga bokeg, manga taw, majhul, a di makaknal. Giyanan i pamana, madakl a pamana miyamagosayn ron a giyangkoto a hadith. Ini ko komiran on a bokeg, kabokeg a hadith. Kamatanan iyan manga oripn o Allah. Na ito a miyaaloy akn. Na lawan o ridoay sii ko agama Islam. Lagid anan giyangkaya manga Kristiyan. Lagid anan giyangkaya manga Kristiyan. Gii ron iran tharoon a manga giya Islam na pamana irhab, terrorist. A para bo so manga taw na di siran somold sii ko agama Islam. Na pakasopak a raninta, di magingaran sa Islam. Ilay ka giya manga Shia. Na di niyan tharoon a giyangkaya Ahlus Sunnah na Wahhabi, Irhabi, Wahhabi a terrorist. Para di sold sa giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na tharoon iran a giyangkaya manga taw a di niyan tharoon a manga terrorist mambo gii pamana Wahhabi. Giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Salaf as-Salih. A tharoon iran, giya mambo manga Sufi, kailangan siran a gii taw a di niyan tharoon a Wahhabi. Wahhabi. Ka tagoan iran a sangkaan so manga taw. Na giyanan i olaola iran. A pamana pkaisaisa siran sii ko pminasa iran sii ko agama o Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. A pamana miyaliyang sa internet, a giyangkoto a paka isa ko manga Arab sa Saudi. A paka giyangkoto a pandi o Yahudi. Na pakikokolob iran ko pamana, kokolob kon o giyangkoto a Saudi. Aya maana oto na giyangkoto a salaf kon oto a gii taga Saudi. Na kokolob iyan kon o giyangkoto a pandi o Yahudi. Aya maana niyan na manga ginawai tano ko so manga salaf salih na ginawai niyan so manga Yahudi. Para bo katagoan sa sangkaan so pmapakaliyo. Ipminasa, tharoon iran a o so manga Kristiyan. Tharoon iran a o so manga Shia. A pminasa iran a giyangkaya pamana agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. A pamana pkaisaisa siran, pkaisaisa siran sii ko pminasa iran ko agama o Allah. Giyanan i waraan a giyangkanan a olaola iran.